Эн җилин эклцәс авн Хальмгт бәәрн улсин седвәрәр 10 төсв күцәгдв. Энүнә тускар Таңһчин Толһач Бату Хасиков зәңглв. Эн җил 17 төсв күцәгдхмн гиҗ зуралгдҗана. Тедниг бәәдл-җирһлд тохрахин төлә таңһчин бюджетәс 10 һар сай арслң йилһгдхмн гиҗ эн темдглв. Красный Партизан, Лазаревский, Восход, Татал болн Ик Царң селәдт бичкдүдин талвңгудын тосхлт төгсв. Тер мет Баһ Чонс селәнд ус сорҗ авлһна объектд хаша-хаац кегдв. Хальмг Таңһчд бәәрн улсин седвәр дөңнҗ немр мөңг йилһҗ өглһнә программ 3 җилин эргцд күцәгдҗәнә. Эн программ хол бәәдг болн бичкн селәдт сән кец таал тогталһнд туслҗана. Таңһчин әмтн бәәдг селәнә эс гиҗ балһсна олна инфраструктур делгрүллһнд орлцҗ чадҗана. Мана нег һазра улс седвәр татҗ хамдан эргндк һазрт сән таал тогтаҗахнь байрлулна. Эн программ түрүн болҗ эклсн җилд зуг йисн төсв күцәгдсн болхла, эндр теднә то хойр холванд өсв. Энтн бидн чик хаалһар йовҗахиг герчлҗәнә гиҗ Таңһчин Толһач Бату Хасиков темдглв. Ода таңһчд тогтсн эпидемиологическ бәәдлин тускар. Таңһчин эрүл-менд харлһна министерствин то-дигәр сүл хонгт дәкәд 41 күн коронавирусн гемәр гемтснь илдкгдв. Эндр өдр хальдврта гемәс 521 күн эмнлһ авчана. Гемнь күнд кевәр давҗах 37 күүнәс 10-нь ИВЛ аппаратд бәәнә. 2231 күн гемтә улсла хәрлцсн төләдән гертән бәәнә. Сүл хонгт эн хальдврта гемәс иштә әмтн хорсн йовдл учрсн уга. Эрк биш социальн даатхлһна региональн саңгин то-дигәр Хальмгт 2381 күн үрән 1,5 нас күртл асрлһнд демин мөңг авчана. Теднәснь 11-нь залу улс болна. Эн җилин 9 сарин эргцд демин мөңг өглһнд 128 сай арслң олзлгдв. Саата болн цаһан төр болснд өгдг демин мөңгиг зуг күүкд күн бийнь авч чадҗана. Терүнә кемҗән саата күүкд күн амрлһндан һархас 140 өдр урд авчасн дунд гисн җалвин 100 процент тогтана. Эцк үрнь төрҗ һарсн цагт нег дәкҗ өгдг демин мөңг авч чадҗана. Терүнә төлә эн үрнә экнь тиим демин мөңг көдлмшәсн эс авсна туск иткл цаас эврәннь көдлҗәх һазрт авч ирх зөвтә. 1,5 нас күртлнь үр асрлһнд өгдг демин мөңгиг бичкниг хәләҗәх өөрхн улс авч чадҗана. Тиигчкәд тер улс үрнә эклә әдл зөв болн льгот олзлҗ чадҗана. Бичкниг хәләҗәх элгн-садн күч-көлснә бооцаһар көдлх болн эрк биш социальн даатхлһна системд даатхгдх зөвтә болҗана. Элстин политехническ колледжд «Олн әмтнә иньгллт» гидг фестиваль болв. Келн улс хоорндк иньгллт батруллһн эн керг-үүлдврин һол күсл бәәсмн. Элстин политехническ колледжин директор Галина Васькина нүр үгәр фестивалиг секв. Керг-үүлдврин күндтә гиичнр болҗ ирсн таңһчин баһчудын цутхлңгин, бурхн шаҗна элчнр оютнриг йөрәһәд, иим харһлт тесвртә болхд туслна гиҗ темдглв. Эн керг-үүлдвриг таңһчд сурчах олн келн улсин оютнрин хург гиҗ нерәдҗ болхмн. Терүнд орлцачнр олн зүсн сурһулин учрежденьсин элчнр болсн деерән мана ик орн-нутгин олн келн улсин элчнр болв. Баһчуд түрүн болҗ харһҗ таньлдсн болв чигн, дарунь хоорндан таньлад сәәнәр таарв. Эн өдр оютнр альчик наадв, олн зүсн даалһвр күцәв. Келхд, марһана нег даалһврнь биилх эс гиҗ ду дуулх билә. Баһчуд нег-негндән дөң болад, хамдан дуулад, альхан ташч үүрмүдән дөңнв. Эннь командн наадн. Оютнр бий талан талдан командын элчиг орулҗ авх зөвтә бәәсмн. Тиим даалһврмуд күцәлһн арһ-чидлән негдүлҗ, хамцу үүлдхд болн иньгллтин залһлдаг батрулхд туслна гиҗ бүрдәһәчнр келнә. «Олн әмтнә иньгллт» гидг фестиваль олн келн улсин элчнриг негдүлҗәх керг-үүлдвр болна. Келн улс болһн эврә сойлта, авъяста, эврә ду-биитә. Хамдан бәәдг келн улсин авг-бәрц болн авъяс эрк биш медх кергтә. Юңгад гихлә, өөрән бәәдг улсиг күндлхлә, тесвртә болхнь лавта. Хойр миңһн зун хөрн хойрдгч җилд мана таңһч ончта йовдл темдглхмн. Хальмгин олн әмтнә шүлгч, Социалистическ Күч-көлснә Герой, СССР-ин болн Әрәсән Государственн мөрән лауреат Давид Никитич Кугультиновин төрҗ һарсна 100 җилин өөн болхмн. Хальмг утх зокъялын нертә шүлгчин санл мөңкрүлхин төлә ирх җилд таңһчд өөнин керг-үүлдврмүд болхмн. Ода хойр марһанд орлцх улсас эрлһс орулҗ авгдҗана. Көглтин Даван нертә таңһчин мөрән төлә түүрвәчнр эврәннь үүдәврмүдән илгәх зөвтә. Үүдәврмүд олн зүсн төрәр болҗ чадҗана. Тер мет Хальмгин олн әмтнә шүлгчд нерәдсн «Бумбин сән» гисн төсвин таңһчин марһанд эрлһс орулҗ авгдҗана. Терүнд кен чигн орлцҗ чадҗана. Тана экранмудт марһана бүрдәһәчнрин туск зәңг барлгдҗана. Пальмовин нертә келн улсин музейд «Степная гармония» гидг һәәхүл секлһнд нерәдгдсн пресс-конференц болв. Олн әмтнә үүдәлтин таңһчин гер шишлң эрдм дассн болн эврә сән дурар үүлддг эрдмчнрин кегдлмүд олна оньгт тусхав. Бүрдәһәчнрин келсәр, улсин урн һарин эрдмиг хадһлх, үйәс үйд күргх күсл тәвгдсмн. Иим һәәхүл келн улсин музейд урднь бүрдәгдсн билә, болв тер цагас авн 5 һар җил давв. Эн керг-үүлдвр җил болһн бүрдәгддг болхмн болн экспонатмудын то икдәд бәәхмн гиҗ бүрдәһәчнр ицҗәнә. Һәәхүлд ирсн улсин оньгт эрдмчнрин һарар кегдсн үүдәврмүд болн кегдлмүд тусхагдҗана. Эннь олн зүсн ке сәәхн кеерүлин кегдлмүд, мод болн төмр сииләд кесн кегдлмүд, келн улсин хувцн, наадһас бәәнә. «Степная гармония» гидг һәәхүл декабрь сарин 10 күртл болхмн. Пушкинск карт бәәдг улс льготн тарифар музейд ирҗ чадҗана. Ик Буурл селәнд коммунальн хату хог-богин төлә зурһан контейнерн талвң тосхв. Эдн олн давхр гермүдин өөр углҗ тәвгдв. Хог-бог цуглулдг орм хойр әңгд хувагдв. Негнь бәәцин хог-богин төлә, наадкнь ик хог-богин төлә болна. Района администрацин зәңглсәр, контейнермүдин кемҗән болн тедн хоорндк зә орм санитарн-эпидемиологическ некврлә ирлцәтәһәр кегдв. Хог-бог цуглулдг талвң тал хату девскртә хаалһ кегдв. Тегәд олн давхр гермүдт бәәдг улст нааран ирхд цуг таал бәәнә.